Håfa Adai famagu'on, på'go para ta kånta i Neni Halu'u. Yan ayu este na kånta i Baby Shark. Pues si Señora Mesa ha translåda para fino' CHamoru. Hunggan? Pues maila' ta ribisa i palåbra siha para i kanta. Yan i kulot-ñiha, yanggen un hahasso ha' i kulot. Pues, yanggen munhåyan esta ta ribisa todudu para ta kånta. Esta? Maolek, maila' ta ribisa. Neni halu'u. Neni halu'u. Håfa kulot-ña i neni halu'u? Hunggan, amariyu i neni halu'u. Gof maolek ta'lo, neni halu'u. Esta? I otro, nåna halu'u. Nåna halu'u. Håfa kulot-ña i nåna halu'u? Hunggan, kulot di rosa, å'paka', yan i labios-ña. Kulot agaga'. Hunggan, dinanche. I otro, tåta. Tåta halu'u. Håfa kulot-ña i tåta halu'u? Hunggan. Asut, å'paka' yan guaha didide' åttilong, no? Parehu ha' yan i pumalu. Maolek, tåta halu'u. I otro. Nånan biha halu'u. Nånan biha halu'u. Håfa kulot-ña i nånan biha? Kulang gaige gi talo' agaga' yan kulot di rosa. In between pink and red, right? Kulot. Lao kulang mås muetto na kulot di rosa. Darker pink, right? Mås muetto na kulot di rosa. Maolek. I otro. Tåtan bihu. Tåtan bihu halu'u. Hunggan. Håfa kulot-ña i tåtan bihu na halu'u? Hunggan. Kulot betde, å'paka' yan guaha didide' åttilong. Hunggan, gof maolek. Esta, nihi ta peska. Let's go hunt. Nihi ta peska. Ta peska. Falågu. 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 Esta. I otro. Esta såfu. Esta såfu. Maolek. Yan i uttimo. Esta makpo'. Esta makpo'. Maolek, på'go para ta na'danña' todudu. Hunggan?